Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, sebab bekas pengarak-ngarakndu seh asa ciger enda banci erdalan alu mehuli peradaten man turangku kami. Sinihamati kami kam, kalimbubu kami, teman kami sedalanen ras sinikelengi kami kam, anak beru kami. Pertama, kata enda kutujuken man bandu Koda. Tek aku kam paguh i bas kiniteken, 50 tahun kam enggo ras turangku enda. Adi kunen, kam pasti kuat. Sebab bere-bere kami pe kerina seh kal keleng nate nengnen kam. Apai bere-bere kami si aktif kami bas Facebook kuidah, uga keleng nate bere-bere kami man kam ras turangku. Turangku labo kurang tambar, tapi nina Dibata, enggo seh paksana Aku si njaga ia. Ertoto kami Koda man ras bere-bere kami kerina. Dibatalah si mereken gegeh ras pengapul, sebab kami la beluh ngapuli kam. Dibata si masu-masu kata enda, kerina perdalanen kegeluhenta ku lebe siserahkenlah man Tuhan. Man bere-bere kami, tetap ersada arihndu, sebab kompak kal kam idah kami. Tetap vicol bersama man mama, man Koda, sebab kam nari ngenca si banci ngapuli ia. Kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Perpulungen si rate ceda. Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Dibata, sebab banci denga man bandu turang kami si nguda. Iteh kami kuga getemna kal ukurndu. Idah kami la gia teridah kal man kami, kam ngambur-ngamburken iluh. Tapi iteh kami maka pusuhndu, ai la tanggung kal akapndu cedana. E maka ning kami, turang, nggeluh enda erpaksa-paksa, silih enda sekalak serayan. Itehndu kal, siteh nge ku ja perlawesna. Ai maka ning kami, ola aru kal atendu. Adi la aru ningen la mungkin. Tapi ula mbagesa. Perdalanen silih enda enggo sikap, enggo ras Dibata ia, sue ras kinitekenta. Nendelah kerina bebere kami ras kempu e kerina, ailah kari tatapndu. Gelah sehat kam jenda nari ku das. Sehat kam, gelah banci man penggurun bebere kami ras kempu e kerina. Em pengarapen kami man bandu kam turang kami. Ai maka man bandu kam bebere kami si dilaki bage pe si diberu kerina. Ndai pe enggo lit mamandu erbelas. Kuga karna nandendu enggo sisada. I ja sedekah enda silih kami teman arih-arih. Enda enggo leben lawes nadingken kita. E maka i je man bandu kam bebere kami kerina terbeluh kam. Terbeluh kam man turang kami e, man nandendu e. Gelah nandendu e pe sehat ia i bas penadingken bapandu silih kami. Em pengarapen kami man bandu kam bebere kami kerina, ersada kal arihndu. Idah kami nge ersada arihndu, tapi i bas kelawesen silih enda reh ersadana kami arihndu. Em pemindon kami mamandu. Aturndu waktundu. Adi si ndauh ia jenda nari, hubungi komunikasi ras mamakndu kerina. Adi si la ndauh jenda nari, ulih-ulihi mamakndu ku rumah. Alu bage, kerna karun atenda banci ia urak sitik-sitik. Em pengarapen kami mamandu. Ersada kal arihndu. Adi kerna bapakndu, ia enggo dung pegenda, enggo sikap ia. Em ning kami. Jadi, bagem silih Tarigan mergana. Enggo kami pajek cinder jenda kerina kalimbubundu i bas pengenahkenndu silar pudun isi. Adi sedekah enda inget kami, kam sekalak si melias. Kam sekalak si metami, janah beluh kam membuat sada keputusen. Em si idah kami sedekah enda i bas kegeluhenndu. E maka, ning kami, tadingkenlah kesangapenndu e man turang kami ras bebere kami kerina. Gelah banci pagi bebere kami usihna kam, em pengarapen kami si. Dibatalah pagi si masu-masu kerina, si enggo ndai isehken nandangi bebere kami ras turang kami, gelah banci pagi kerina enda erdalan alu mehuli. Jadi kata enda pe kata tambahen. Apai kita nambahisa? Sebab sekejap nge denga kekelengen Tuhan man banta. Jenda erbelas aku man bandu kam turang kami beru Keliat, beru Senuaji ning kami. Turang kami, tabah kam, sabar kam. Tek kami, kam pe kalak si ngeniteken sedekah enda, megegeh ngadapi kai si iban Tuhan man banta bas paksa enda. Sesuai ras kata Dibata pe, maka tengah enda silih kami enda, maka ketuahen me kalak si mate, si mate bas Tuhan, maka ia nina beristirahat nina. E maka tek aku, kam pe turang kami, terapul i bas paksa enda, megegeh kam, tetap erpengarapen nandangi Tuhan. Kami pe turangndu kalimbubundu ertoto man Tuhan, gelah kam pe megegeh turang. Sehat kam, ngadep-ngadep bebere kami kerina, si dilaki, si diberu, bage pe kempu kerinana. Bage me ning kami man bandu kam, turang kami. Bage pe tujuken kami man bandu kam bebere kami, si dilaki ras si diberu. Bebere kami, ersada arihndu lako ngkelengi nandendu turang kami, beru Keliat, beru Senuaji ning kami. Gelah ia pe jadi i bas tengah-tengah kegeluhenta bas paksa enda. E maka i ja pagi ku lebe enda pengarapen kami man bandu, gelah tetap perdiatekenndu turang kami enda, gelah ia pe megah akapna nandangi kam kerina bebere kami, si laki si diberu. E maka khususna man bandu kam bebere kami si laki teluna. E maka kami kalimbubundu, kalimbubu tua i bas paksa enda. E maka ning kami man bandu, kami enda man bandu, enda enggo kalimbubu buah ujung enda. Biasana pe enda kam adi lekang e bas buah ujung nina, e enda kam kadang-kadang lanai ibu inget e. Banci saja lanai ibuat pe. Tapi tek kami, kami kalimbubundu. Kami, em kam, kam bebere kami, ingetndu denga kami jenari ku lebe. E maka erpengarapen kami man bandu, bage pe mamindu jenda kerina. Gelahna kai pe pagi, ula kal pagi lupa kam nandangi kami, kami kalimbubundu tua i bas jabundu. Kami, bebere kami Tarigan Sibero mergana. E maka ertoto kami, Tuhan, gelah kam pe bebere kami si dilaki si diberu, bage pe kempu kerina, gelah kam pe sehat-sehat kerina, seh bagi sura-surandu. E maka ning kami ndai sekali nari, tande-tandendu kami, kalimbubu tuandu, Sinuhaji mergana, enda me pengarapen kami nandangi kam bebere kami si dilaki si diberu. Jenda kami nterem ngenda pulung Sinuhaji mergana, aku kataku enda kata tambahan, apai nari kita si nambahisa. Aku ngerana sitik tongah. Kalimbubundu sada dareh. Ula kam tangis rusur tongah. Adi tangis kari kam sakit. Aku pe enggo dekam tehndu, tongah, turangndu ndai enggo lawes. Nenek nadingken kita. Mbuai rejekindu. Ersehatna kam arenda ku lebe. Kam pe bere-bereku kerina, sanga kam ncari sehat kerina. Adi ndauh kam mai, emponi mamandu, gelah ula picu ukurna. Gelahna ia anakku ndai atena, bagenda nari ngaku, ngolan tadingken bapandu atena. Aku pe tongah mateh ndunga uga. Sehat-sehat kam, lawes turangku. Mbuai rejekita tadingkenna. Ku ertoto kam rusur tongah, gelahna bere-bere e sehat kerina. Tadingken turangku e. Si bare je emang ku ngerana enggo dung. Siapa si kami? Sama kami. Ijena kami ngerana, em tak ibas tegul. Nalo murah-murah. Jadi ijena kami, kerana kami pulung ras mereka pula-pula man bandu. Bebere kami, bebere ras tulang kami, kami tuang ras tuhuna. Ikut ngena erceda ate, ibas kalo senang bebere kami. Jadi bas enda, adi bapandu enda, gelgel nari nandangi kami, puang kalimbubuna, seh kal ulina. Ai dua ya si dua, dua nang mejile, mehuli. Adi ertenah kami ketawai pe, mis mejingkat reh. La pernah ia noga-noga. Enda me sitik rahasia bapandu kukataken man bandu. Jadi, kam tulang kami, anak mendung ia lawes, Kira-kira anak beru kami, Tarigan mergana, perdua-dua rukur. Ola ndoh setang kelilu kerina. Sangap kak ndube Tarigan mergana erjaga. Maka bage ningku, nterem pupusna tadingkenna temanndu ari. Jadi bas enda kam pe bebere kami, sada lari hidup. Ola kari ntah lawes ku pandena, kerana enggo lit persoalan ibegi kami. Enda iarapken kami tuhu-tuhu ola sampang terjadi. Jadi, bagi tulang kami, ia pe enggo mulai lanjut usia. Ia lanai tenangenna. Adi perbuatenndu kai lebih. Jadi, aku pe kurang tangen nasihatna, labo gedang aku ngerana. Jadi, man bandu anak beru kami, selamat jalan. Kam ndahi Bapa si i surga. Amin. Bujur sikataken man Dibata, aminna pe ilu i bas mata. Jenda erbelas aku man bibi lebe. Piga-piga bulan si lewat, bi, undangndu aku ku Gunung Johor, gelahna reh i bas ulang tahunndu sanga jendai i Talun Kenas. Tuhu-tuhu, bi, sengget kal aku, bi, kubegi berita. Tapi tek aku makana enda Dibata enggo si ngaturkenca kerina. Adi kata ningen lanai bo perlu kal mbue kubelasken, bi. Sebab bagi kata si perlebe ndai, makana bengkila enda enggo emeritus. Tek aku maka adi la bekas dukungenndu, la banci ia jadi emeritus. Jadi kata Dibata e enggo dem kal bas pusuh-pusuhndu. Jadi, bagem, bi, adi jumpa uga pe sirang nge, bi, bage ia. Genduari man bandu silih kami telu bage pe ras kam telu ka si diberu. Persada-sada arihndu. Aku kuakap bekas undangen bapandu enda dua kali denga ngenca kuinget. Sekali Talun Kenas ndai, sekali ka sanga i jenda tah apai kam si erjabu. Bage ia, ai makana tanda-tandaindu aku, aku Sitepu Namu Putih nari, tading kita i Gunung Johor. Bage ia. Persada-sada arihndu kerina, turang, persada-sada arihndu kerina, silih. Usih seninandu Ino Putih. Lampas kali ia reh kerina, e me kapken Simon Tarigan. Ai bage pe ras Yusna. Jadi pengarapen kami kalimbubundu, tanda-tandaindu kami. Jadi gelah usihndu kai si enggo idalanken bengkila enda, sedekah enda. Kataku enda kata tambahen, apai nari kita si nambahisa. Ia, perpulungen.